Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, u'owai ami fefu, Shalom! Ya'ahowu! Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna datalau mangandrö. Saohagölö So'aya ginötö si no Ötehegö khöma, dama'oguna'ö ia ba wombaso ba wo'angerönusi taroma li-Mö, ba be khöma wa'ahono dödö ba fa'atua-tua ba zi otarai Ndra'ugö. Ba döi Lowalangi ma Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Ya'ahowu. Si tobali tuho gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö sara dödö ba wahasambua. Ni'odanedane ba daroma li Lowalangi ba zura Zinunö faza 133, ba si'a ni'angerönusida, ya'ia ngawua si 1. Imane taroma li Lowalangi, Hiza ha wa'asökhi ba ha lö omasi'ö, na hasara dödö moroi yomo zi fatalifusö. Ira ama ina ba talifusö, so zasese falukha ita ba wa'auri andre, na alua watitisa, na alua wa'udusa, na alua waguaguasa ba nawöda niha. Ya'ia na inötö wamili zondrönia'ö, duma-dumania presiden. He ba nomo, he ba ngai lala, he ba lafo, irugi bakha ba gosali ira ama ina ba talifusö. Ba oi da'ö manö zi tobali duho amatunöŵa, hewisa ba haniha ia zondrönia'ö zomasi ita. Alua fabu'asa ba da'ö, ba gofu hewisa nifotöi zo'amböta zomasi ita andrö, ba ta'oigö dölada, ta'oigö wa'atuatuada, ba wame'e fa'aboto ba dödö ba niha, ena'ö tola fao göi ira ba wamili dania ba tatuyu zomasi dödöda. Ira ama ina ba talifusö, no dania tefataro zondrönia'ö andrö ba dadaomania, ba lö manö nasa aetu nifotöi fa'udusa andrö. Lö manö nasa aetu nifotöi fatitisa andrö. Tola manö na i alua, lö manö fahede ira ba nawöra. Ba zalua andre ira ama ina ba talifusö, anehe sibai Dawido göi, ba wa'udusa, ba watitisa, ba waguaguasa, tola manö niha andre aröu khö Lowalangi. Andrö börö da'ö ifarou dödö, ena'ö so nifotöi wahasara dödö soi Gizera'eli. Böi so nifotöi watelesa, böi so nifotöi fasuwöta, ma fa'afökhö dödö ma tanö bö'önia ba nawö. Manötöna sibai Dawido, ena'ö murorogö nifotöi gamakhaita si sökhi andrö ba nawö, ba ena'ö hasara dödö ba wahasambua. Fondrorogö fahasambua andrö, ya'ia na faoma tafosumange nawöda, heŵa'ae no faehu-faehu nifotöi buala zamösana si no tatema khö Lowalangi. Ba mbaŵa wemöna andre, tefasugi sibai ba dödöda ira ama ina ba talifusö. Heŵa'ae no faehu, ba heŵa'ae no fabö'ö mbuala khöda zamösana ita, ba böi tobali börö wamambambö ba gotaluada. Fa'afaehu andrö, ba no si tobali harato si tuhunia sebua khöda, murorogö ia, ena'ö fahasambua aro ba wa'atalifusöta. Si manö daroma li Lowalangi, ya mutolo ita So'aya, ya'ahowu mangandrö ita. Saohagölö daroma li-Mö Tua Yesu, ohahau sa'ae dödöma ba wanöröma dörö Wama, me no manö göi gamakhaitama ba nawöma niha, ena'ö tola göi marorogö, ena'ö tola göi so khöma famosumange fatambai. Saohagölö ba döi Lowalangi ma Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Ya'ahowu. Si manö gangerönuada, böi olifu ita like, subscribe, ba tabagisi khöda talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom! Ya'ahowu!